Tukuylla mashiyukuna, imashinallata kanakupankichik? Tukuykunallata alliman alliman kashpaka allipachami kapankichik. Kay rikuchik antawashapi mayjan rimak Rafael Pérez Anrango kapani. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentre muy, muy bien. Estamos en la comunidad de Tunibamba. Ari, Tunipampa llaktakupi kanakupanchik. Ari, sawarikunata paktachishpa kapan mashi Giovanni Farinango, shinallata María Liquinchanawan. Ari, kay sawarikunata ñawpaman pushak Manuel Farinango, Carmen Suárez. Estamos en el matrimonio de Giovanni Farinango entre María Liquinchana, aquí en la comunidad de Tunibamba. Todos sean bienvenidos. Está presente el conjunto musical Rasu Ñan del Cercado, como también Taki del Taki. Kay Ura Pakcha kuskamanta ñan purikunata paktachishpa kanakupan, kay San Seloma kuskaman. Ari, sawarikuna kashkamanta, kayshina kawsaykunatami charishpa kapan. Chayshinapacha kay Tunipampa llaktapi kapan, imashina kay mushuk sawaripi pakta pakta yallishpa kan mashikunapash. Ari, ñawpaman apak kay sawaripi Manuel Farinango, Carmen Suárez. Chayralla wiñak kuytsa wamprakunapash kay sawaripika sisakukunawan pakta pakta rinata yachapan. Así es, los jóvenes, hombres y mujeres con florcitas nos acompaña en esta celebración matrimonial de Giovanni Farinango entre María Liquinchana. Así se baila en cada esquina. Chayshinami ña kay ñan kuchukunapi tushikunata paktachipan. Mashi Manuel Farinango ñawpaman apak kay sawaripi. Mashi Giovanni Farinango, shinallata María Liquinchana, mushuk ayllukuna. Ari, shinapacha kay Tunipampa llaktakupi kanakupanchik. Ari, ñankuta ripanchik kay San Seloma kuskaman, maypilla chayralla sawarishka mashikunapak wasipi ña samarishpa kanakupankapa. Rasu Ñan, Proyecto Takil Takiwan tantanakushka sawarikunapi paykuna kayshina pakta pakta yanapashpa katipan. Ari, ñapacha kay mushuk ayllupa wasiman chayarishpa kanakupanchik. Kayka Tunipampa llakta, San Seloma kuskapi kapan. Así es, ya estamos llegando al sector San Seloma de la comunidad de Tunibamba. Está presente también los compañeros de Pilchibuela. Pilchibuelamanta kapankichik. Allimi, allimi. Shinapachami kapan runa llaktakunapa kawsay. Ari, kaypi rikushpaka Tunipampa llaktakupi sawarikuna paktarikupan mashi Giovanni Farinango, María Liquinchanawan. Así es la vida de las comunidades. En este caso, en la comunidad de Tunibamba, compañero Giovanni Farinango entre María Liquinchana está celebrando matrimonial eclesiástico. Ya pasamos de ahora. San Seloma kuskapi kanakupanchik. Estamos en el sector San Seloma de la comunidad de Tunibamba. Wasiyukkunaka shuyashpa kanakupan, ashtawankarin wipalakunawan imashina chiriyachishpa kankapa kay wasiman chayamun mashikunata. Nos adelantamos. En la casa del novio, así se recibe con banderitas. Shunkumanta yupaychapanchik ñukanchikwan paktalla kapashkamanta kay sawari rikuchikunapi. Kay rikuchik antawashapi pi rimak Rafael Pérez Anrango. Shukta punllakunapi tuparipashun, allikuman yallipankichik. Amigos, amigas, queremos agradecer por haber acompañado a nosotros. Este fue del matrimonio Giovanni Farinango entre María Liquinchana. Gracias, gracias por haber acompañado. Que pase muy bien. Quien les habla, Rafael Pérez Anrango. Tuparipashun.